Xephe uumiyoon deewo hakkimmi shiijjero bi iiwittinoon uyo hakki gaata baachiye. Bi ache iiwittinoon yesho hakkaani ashoyich xephe uumiyo biich amoona toonoone. Xephe uumiyooch taatoona maccoona yeshe shuune beetoommon iiwe quye toommooch shuuraaro gedo qaawihe. Shiicheeti no qannaye dabbechina'o, Kafi guudooch danee beeti dubbiyeena'o daggooche ikke dubbiyooch shagona iiwe qaye toommooch no qannayiti pirogiraamoon ittoshich yeshi giddeemmo noone. Noona tookkitte shiyageemmooch tiya nooraacha ataalliyoon. Hini dubbiyo Geeshi dubbiyo tunemmona dubbiyooch beeti hiya keejje magge xuggoona keejje katame qeejjoona hiya shiritte xuggeena'o daneete. Ebi xuggooche ikko tuneti Neechiti xuggooch no Kafi Televizhiino danoona iiwe qaye shuuraare toommooch pirogiraamoon qannayitoon. Hini xuggooch iiwe keello amamoon bi gawaati beeto gaata kitaamite indeena'o boono iiwittine toommooch koonjo immi shuune beetete immona qayoono gedoch herecheton. No geddeti qayoona Neechiti xuggooch genni uumiye guuphi iiwe qaye toommooch biiye wushe toommooch gallaamettine shuune shuuraare toommooch gamine qayo geddeton. Eke amoon boono shuuneto gaata boono waane waayebon. Shiyaa beeti indeen giddiqqina maramariyoona, shiijaa beeti bushena'on kichiqqina kittibaate kochiyoona, nooch beeti kaattoona kichiqqi yeqqabachina'on boyoona, kittibaatach bushshiyon boyoona. Indegana nooch xeene toommooch, nooch maaye toommooch, nutsinnate maaye mamona, wochiqqina gaawa natsaannata kichi toommooch beemona. Ebi wottonno ikkinnatech ikka qaalon yechaqqaana nooch limaati budinena nooch deqejjachina'ona nooch xeenena'on geddaqqaana wuyito geddaqqaana no shuune toommooch giddaqqa echeqqa ebi shuuno bullin no shuunato amonane echeyonane. Ta uchin makkariqaati dech beeti hizben makkariqaani ida ebi limaaton shuunaqqi, ebi no shuuna beeti shuuno, no xeeno sooni daggafiye shii beeti no indo no shiisoni no hixaano no shiiso daggafiyeqiini ebin no shuuna beeto. Ebi no shuuna beeto bullo bullin ikkinnatona echiyaqqini no hizbon geddiqqini no xeenen geddiqqini dech beeti no hizbon shi ida tijiyaqqini ikkinnatona ebin no shuuna beeto. Siyaa beeti indech qocco ikki kana'o kiciyon simoch bi hami gaata wottamoone bushoch no tajjeoch, ure gaannachi no tunabu girachi no tunabu ashaashiraro kichiyon busho taheyon. Hammati ikki gagabaxo kichiyon. Kichiqqaana bi siyaa beeti xeena xaabo daachihon. Arooche wotta bi waahena, ikkaawusi bi waahe buno guppa quyaqqa beehan. Kachiqqa bi iraato qanniyan, bi qurso qanniyan, bi miso qanniqqaana, yiixiwa qemo beddo ikka limaati budine kaal kaalon bi uchi uchin yechahan. Yecha bi kichi gaata kecha boono bediga bisiyete, ando maadde boono kichi toomi buno woocayete, kikko kemayete, ishina eche qira mimete. Imiki kechina tamanene illanenu beqqatoyna neechi abbo bediga abba wuttagamo bediga ta ne xeena xaamoraami xeena keelloraami maramari beyeti. Isi tegachaga ishin qappaqano geega ta wotta she abin eqqaana dech beeti limaati budin abisiyan bi shaashon echan. Bi limaati budin kichiqqaana, bi ikkaawusin kichiqqaana, abine yeqqabachi inde, abine yeqqabalo beeti, abine yeqqabachi, abine diipooch hami bede, iqqi echayte. Yeqqabachi inde no xeena xaabo boono hami gaata, qoccokki kana orachiyon, ingabax orachiyon, ashira ashira biro kichirachiyon. Dabbiyoono no shaggeto Neechiti iiwe keellooch, hini iiwe keelle shuune shuuraaro amoon shaahiye? Iiwe gamichechina'o dabbiyoono iyete. Bat bat no shuunooch no yaamaqqa no tiyato shiimooche xallat xuggon hallo ibeeti anoona, hallo no qaawihe bara qabaloochena no qabalon bariqqina bekkiyo no qaawihe ibeeti daqqoona, ebin dittaqaana no qabalooch shiimooche xallat xulu xuggo tuneqqa halliton. Aro ebin no shuuno no giyammona, bat bat adderejajeton. Woyna genni uumiye guupho shacaqqi beeton kicoona. Ikka uchin tachoona boono shina aara uddooche ikka kaalo wuyito boono geddemomooch bulle shaashe ukkireena'och bulla shaggaqqa aara uddooche ikka kaalo wuyito boono geddemomooch tuniyoona muleena'o aaf kechitina'on aaf kechiti shaashe ukkireena'on bareena'on ceegoona daamiq boonoch gaawate mokkiroon bekkiyoona aaf kichooch bedda. Noonoona hinooch katamooche tiijiqqaana gaxaro beddaahena, Shaasha nooch beete, Uumiyeena'o Shaasha Shirteena'o beeteete. Ishooshich godoo shaggaqqaana, boonoshi gaawaa xeenoona boono beemoomooch faakkee jeetoommooch boonoshi nammaqqaana. Tamaarikki beennoone. No tamaarikki beetooche ikkoo faakkee joona, nu xaaxo boono uchemmo, nu xaaxo boono xaqqameemmoomona, boono shinti beetoon gaawuche saamunoo gediye macheemmoomo, boon tuniye boon xaqqameemmoomo, wolaloomo gediye boon xaqqameemmoomona. Illa wodda kaalloon indeena'on tookki shuunebe shuuno bi gizo maa beeto bi tunate, bulla doonji ammarareena'o tuna beeta, hin xuggooch shuune qoodo yechit asheena'o bulla boonoshin tookki degeyoona. Saayit obbeeti ammararo bi saayiteeti indeena'on ceeggi kichoona, noon tookki tababbareyoona, are indeena'on limaat budineena'on tookkiqqina echeyoona, shuunoona shuunoo no beete getooni. Ebich waanjeqa ikkooch no shuuna beet shuuno beeti. Daddo guudo beegaata biyo boonoshi bi kattaliye buwaataachemoomooch, guude oppo boono ijjemoomooch, shinti beeto boono xallaye xaddaye boono xaqqamemoomooch. Ebiyaaf wodda inde qitoo beete, wodda hixaana qitoo beete, wodda biyo beete. Andi shaaheyooch beshaabeet biyeena'o gette beetina'on bulla koni bulla becheemmo gaa woch yee getooni. Wobe biyo bi milikito amo gaata, bi beshaa beeto amo gaata, bi wusho amo gaata. Tiibi biyo ambicha gutta shabaatoye damba tunat oshiyo tiibi biyo ish xaraxxare beeto bi tunoon mula asho bulla arii beete getooni. Mula limaat budinoo no kindiqa no echammo gaata muleena'o arii beeteete getoone. Biyo bi iree beet gudaato emmeen biyoon boonoshi marammariyaani gaata, tiibi biyo shaahiyo biya gimmo gaata. Wuxo hakke, indo wuxooch beche. Ebiyaaf shimoona godday beetina'o, damo ukkiqqi qiti beetina'o, shuye yagoona qiti beetina'o and eb saatooch no qabalooch aal. Daddo guudo beegaata biyo boonoshi bi kattaliye buwaataachemoomooch, guude oppo boono ijjemoomooch, shinti beeto boono xallaye xaddaye boono xaqqamemoomooch. Noochi qabaloomona noon maggaabeet mooyo alle. Noon bi maggeeto noochi indeena'o shacammo gaatani. Noon bi maggeeto, noochi indeena'o Shaasha, Shirta, Uumiye Guuphina'o bulla takisho beeteeti. Ebish takisho boono beeti qoodooch amasho bulla taa maggibeet shuuno alle. Andi indoom taa maggibeet shuunoon boono toommo kindi taani geto hakkeehe. Dechibeet mooyina'oon boonoshina hammi timirto immi beenna'o, beshaabeet biyeena'o toommooch, indeena'o toommooch, bushsheena'o hixaaneena'o toommooch, akkabaabe nixiine toommooch, ta indoom ta toommoobeet mooyon ketti taani geto hakkiyo. Ebi xugge iiwe qayooche no wottemmona no shaggeto dubbiye iiwe koore kexoochi dubbiye daqqoona biye wushe shuuno ame daqqoochi beete, boono qoppoona iiwe shuuno dubbiye daqqoona amoon bi shaahi beeto gaata koore gechi wulleeno Tiijjaano Beshiyaachone. Indeena'ochi kocoon ciinnimmona, eb koco gaawichiqqi bi hammi beeti hinnoone no dubbiyoona no qoppato. Eb koco wanne natoona aganooch utta kaallo biichi Uumiye Guuphoona boono ihaate beeti hinnoone beeto. Boono ihaate beegaata indittinatoona ikka indewona kexooch mishaachemmoch. Daakkoona saaniteeshinenna hayijine shuune hamaa dabboon boono shuunaa beet hinnoone beeto. Beshaqqi indeena'och dego geto ikka inde iweyadooch no dubbiyooch keejja xeena xaabo beete. Ebi keejja xeena xaabooch boono shimi gooro beddaahana waa shii beeti indeena'och degoona heetonooch tunemmi barbara woxxoon, birawoona tunaba, barbara maayeena tunaba, shaayooche qoccoon, bunoon, barbara atkiltoon degoon deebiqqina ebi indeena'och yagiye quxooch beet indeena'och boono Uumiye Guuphoona waaqqi boono echa beet hinnoone beeto. Daakkoona beshaqqi betele ikka indewona bi Uumiye Guuphooch qoopho baahilo tunibe tunii boon immi shalligoona boono qoophe hinnoon kuphiqqi boono hammi beeti kaattoone beeto. Ebi kaattoon no ciinnammona guddi guddi boono shuunoon boono yamoon boono qoppate gub ikkaawuche mare limaat budine mareena qaaloon tunaba barbara riippoortoon boono bechi beeti hinnoone beeto. Eb limaat budine mari iweegam chechina tookki riippoorto, xuufe riippoorto tunaba qaale riippoortoona boonoshi shalligoon boono shaddee beeti hinnoone beeto. Iiwe shuunoochi ichee beeti koonje kaattooche koore gechi wulleeno. Xuggoon dubbiyoon tiraansfoormeeshine, woradoo tiraansfoormeeshine iiwe keelloo tuniyooch, biye wuushoon xaphoo tuniyoona no dash qayoona no shuunaabe shuunoo beete. Ebi shuunoon indittinona no shuunaa bee goorooch genni iiwe kocoon gaachi qina dabbiqqina iiwe gamchechi tookki dabbi boono shuunaa bee shuune hamaa dabbo beete. Ebi xephotuniyoona axxaqaalay batti dicci beeti katamanoono tookki axxaqaalay 23 gaxare baalagaare xuggo beete, keejja batti dicci beeti qannaye kooree kexina'o beetete. Axxaqaalay 26 xuggena'o beetete. Ebi 26 xuggooche 85 kishoyee damba beeto moodele xuggoona no iiqqino tunaa diiriiqqa shuune gabaatoon dubbiyooch riippoortoono geddati hinnoone beeto. Ebi xephoona de shuune hamaa dabbo shuune bee shuune hamaa dabbo woddootinooni no qoppaate hinnoone beeto. Iiwe kooree kexona no geddeti yagoon tooccona maccee iiwittino kooree kechi wulloona baachi xiishshiyo hakkaache immona dubbiye hillee qeejjechinona indee qeejjechinoona tookka goge booyyoon geddetoon. Iiwe gattoona woy iiwe kooree kexona shuune beeti shuunoon ciinnimmona no dubbiyoomona keejja iiwe aadona, ebo mono 23 iiwe aade keellena'o beetete. Illa bechi toommooch ogichaqqi gabinona shuune beeti hinnoone beeto. Ebicho iiwe aadena'o toommooch 75 beddimmi qoppachona iiwe eksteeshinena'o wotta 41 beddimmina'o ebi shuunooni koceeqqiine boono shuunaa beeto. Kicoonalla ebi iiwe shuuno shuune beeto no dubbiyoomona 124,000 dambe maccoone beeto. Ebi maccoochi diggittine toommooch ubba iiwe paakeejena'o haddoona 18 beddimmi iiwe paakeejena'o beetete. Ebi toommooch gabinoona kocoona noochi deshi indeena'och kocoona 1-30 beddaa ikka uuchi beddaahe kociita shuune beet shuunena'o beetete. Illa becheti hiqqina andi beeti daqqoona woraafe daqqoona wojjoon danati ikka iiwe yaado beete, ebiyo Wodi iiwe yaado gettehe. Aroo mono wotta no dubbiyoomana gaawa shaahaano tunat iiwe aade woyena iiwe keellena'on desh xuggo beetina'on beshaqqano deggaa beeti hinnena'o beetete. Ebicheti hiqqi gaaweti xuggooch beet iiwe keello indittinona beetoye gaawotunon no ciinnati hinno beete. Ebo mono dicco bekkiti gette beeti xuggoochoona moodeelo woy barakechiti indeena'ochi shuuraaroon no ciinnaqqaana no dubbiye daqqoomana no diiriit hinno beete getone. Ogati mikire kexon tookkiqqaana ebi iiwe foromoono gabinona hamme beet hinno beete, indittinona ubbe xuggooch bulla iiwe gattoona moodeelotun yeenoone beet yamoyecha anomma beeto. Ebo mono wond barakechitina'o beetomon gubbotatina'o beetete. Ebi gubbotatina'on dabboona dego miresh barakichenoone beet iyammoone beeto. Ebi okkettuni han beete illa katini goorocho indeena'ochi shimi kechi kelle kaanseroona yeshaqqi beet wushe toommocho gabinoona no hamma beet hinnoone beeto. Ikka iiwe yaadooch Dirbaddi gette beet woy Addis Birhaan gette beet iiwe yaadooch wushi wushechi maashino woyena ebi wushe qiico beete. Ebich indeena'o 163 indeena'on boshiqqa awuddena'o toommooch ebi kaansere biyo danate, ebo shiyona tatat wochi wushi wodiye atto danaqqi boono woditi hinno beete. Ando ebo monona 14 naatti batti shiijjarena'o toommooch kittibaate mooch hini guttaqe miraggoch niqinnaaqe xoobooni geddaqqa andesh qoppachinoono kinditi hinno beete. Iiwe toommooch gabinona hamme beet hinnoone beeto. Aron tookki shiqqinona no giyooch beet ooga Sayilem dubbiyoona iiwona moodelotuno archahe biillo dabbiresh no woraafono tunaba no guudon ceeggiyenone beet yamo yechaqqane no shuunaa beeto. Binnoti iijjimmona ubbe yaabechina'o ibaareetinane dubbi raqqoona iiwo shuuno xiishshiyo hakkimmo immonane dabbiyoono amayeete. Iiwe shuuno bariti kaattoona andi beeti goorooch no shuunaa beeti kaatto beete. Iiwo tunet gochi qeyechone gochemmo, iiwo tunet doyechone dojemmo, iiwo tunet indene qeejjemmo. Ebich iiwe shuunooch no immaa beet shaaddo amone hadu, hini goorooch no dubbiyon iiwona shaaddibone beet timonooch beete. Iiwona shaaddibone no immona dech kechi ashooche tiijjiqqi damba beddaa hena dubbiye daqqoona ubbe no macco iiwe shuunooch shalligoon yeshoona gaawa shuunoon shuunaqqina iiwona no maccoon no kitaamton shaaddiyo qaawi beet mo beete. Ebino tiyemmona kette gommona ikke inde woyna ikke kechi asheena'o boono kexooche timona iiwona moodele tunoona boono kitaamtooch beet boono xuggo beet iiwe keellooch 1-30 shagona boono iiwe keelloon quyoona xallaayoona xeena eksteeshinana immaa beet kaatton daamona biye wushe toommooch biye waatachemmoch meqqeqqe toommooch shalligo boono yechemmoch koore kexooche kottiqqi desh beddaa shuuni be shuunon xephotuniyoona wodde no macco Eb kaatton yech bigi beet kaatto beete getana. Ebo shiiche wotta timono timmona, uumiye guuphona, iiwe keellooch, iiwe aadooch woyena iiwe keellooch womona, wodda shuuno shuuna boono beet kaatto beete, arooch goye kaatton yeshona iiwe keelle maggooch woyena beet xaa'ooch ikkittinona, goyona, arooche boono iiwech mooshon yibbaatona, kaatton yeshona wodda shuuno boono shuuna shuuno beete gata. Ebbaatuna taan betena, macco wotta iiwe keello shephona. Iiwe keello bara koonje imona, kuphiyona, boono shigawa shuuno shuuna beet shuuno beete getone. Eb wotta shuuno baatuna taan benna, ikka inde, yeqqafach inde, iiwe aadooch, boyem gooro, bedda hena, kitaamtooch boono shina dege beet kaatto beet. Boono shina eche beet kaatto beet. Gooro beddimmona wotta xeena eksteeshine rifero koori gaata, kaata xeena man iiwe aadooch, boyemmooch tune beet mo beet, woye maaqo yocha no beet xaa'ocha getona. Ebi buammona, kitaamtona, boono shina koche eqqi. Shimooch, iiwe aado giyat indech, agano notnaba, boono deebi beet, boono echa beet, shafro beete getona. Indeena'o shimooch, iiwe aadooch, boono giyemmooch, beshon boonoshin goggihe, beshon boonoshin kuppihe. Wotta, amer taallon, keqqaallon, iiwe aadooche boono shiyemmooch, indeena'ochna nallafeena'och kashon quyooch, indittine, moyotna tiqodoch, ebitomooch boono shuuna be shuunon ciinimona, iiwe keellooche kottiki, iiwe aadooch beddahena, kocoona yeshona, indeena'o hammi beet kaatto beete, ebi wotta dubbiye taato. Koore kexo beet kocon kuppiyona. Ubbe nooch beet keejje iiwe aadooch beet shuunon qoppona. Command postona qoppona. Kaatte imona. Shappiti ciicen ceechooch goge kaatte yechiyona hamme beet shuuno beshit kaatto tunon. Ebbaatuna taan betena ubba uumiye guuphon iiwechi ajendona geto. Ubbe kitaamtooch shuune tommo ceechiyona, gaafchi shuuna bekkiyona, kitaamton xallayooch hamme beetona, kitaamto diiriyooch hamme beet moyo kottati kaatto tunatona getona. Ebich wotta model tunat xeena eksteeshine no beetete, xeena keello beete, xuggo beete, ODFo getta beet kaatton be shuunon, gaafchi shuunona, woddeno, kitaamto woddeno xuggeena'o gaawa daacho deebi beeti gaawa shuuno boono shuuna beeti shuuno beete iiwona geton. Ebich halla indittino maaddeta gettatoomon iiwone gochemmo, iiwone giixemmo, iiwone doyemmo, ebimo kitaamton woyeno dubbiyon iiwona shaaddiyooch barit niyona ma koonjon immaqqa no shuuna be shuunone beeto getone tama. Yaabacho ooga heeno biibbeetone. Yaabacho no immona dubbiye yaabacho beete, deshi beeti xugge yaabacho beete, ebi yaabachina'o ooga heeno boonoshich beetone. Oogichiqqi qoppaqqi deggiqqi kicho boonoshin qaawihe. Beshaqqino deshi beeti indeena'o boonoch kocoon ariiqqina, boonoch kocoon gaawchi timoo tuniiqqina. Gette beeti ebi aarash mitta iiwe paakeejeena'on wena iiwe qoppe teppeena'on timoo tuniiqqi shuuno boonoshi qaawihe beet moone tawana beto. Koore kexoona ebi abbi deggi bedde goono beshon qoppachon deshkindi deggiyo qaawihe. Xeena wena iiwe aadona iiwe keelle yesho. Ebi yeshona gabinona ebrato biichaq hamo qaawi beeti wochone taabbeto. Shappa moyina'on koonjon imresh tachoch no gedda beet qiico beet tunati goorooch. Ubbe iiwe aadooch ubbe mo ceentone betona damachon kexon indeena'ochi kexon gamche shuuno qaami iiwe aadooch ceen bedda moyo no iiqona ceen bedda moyina'on ceechooch no gedda beet qiico beete, ebiyo yamo beete. Andi beeti gooroona amone shappo, amone ceeno qa pirano beet kaatto beet goorooch ebbaatuna taan betena shuunechina'o baalemuyeena'ochi gaaca gaacon gooroono gooroona ceechooch beeti shappa moyo beemonakke arono boonoshina ihaati qana ceechi daqqi daqqona ceechi beno amma beet kaatto beeto tunati goorooch and beshona no sachem moyina gommoch koonjo dimmaqqa bordona no ihaate beeto tunati goorooch dubbiye taato bi ceechem kaatto beetone tawana na betone. No qannaye dabbechina'ot, Geeshi dubbiyooch hamona Neechiti xugge genni uumiye guuphi iiwe uumiye toommooch boono shuune beeti ubbe shuuneena'on ittoshich qayaabe yagiton. No indeena'ot, ittoshi qoppoochena? Hini Geeshi dubbiye Neechiti xuggooch beeti indeena'o amoon shuuneeteete? Ebiche yeqqefech indeena'o ame gaacoon daneete? Dubbiyooch beeti iiwe gamiche qoppechina'ot, ittoshi kitaamitooche amoon shaahiye? Andi dambano getteeti iiwe keellooche ittoshi daacho imbot immo no aade wochoone. Hini dubbiyoochoomon iiwe uumiye guuphoni halloona nooni biiyooche qitooche wushebon no Kafi Televizhiine wochoone. Bare pirogiraamoon nooraniyaha diggeboot, diggo halle bayeeri kuxxii qitooche ittobshoon itto geton itton quyaba, diggo.